ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ Radio Veritas Asia ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓰ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓮꓳ-ꓠ-ꓡꓯꓹ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚ ꓟꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ꓾ ꓬꓴ-ꓚꓴˍ꓾ ꓩꓲꓽ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓪꓲꓽ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓱꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓱꓸ ꓚ ꓟꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ 5 ꓦ ꓟ 24 ꓠꓬꓲꓸ 2026 ꓘꓳꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠ ꓡꓳ ꓪ ꓠ ꓟ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓗ ꓠꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠ ꓡꓳ ꓪ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓳ-ꓢꓯꓼ ꓛꓳꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓑꓯꓸ ꓔ ꓗꓳꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 12 ꓝꓲꓸ꓿ 50 ꓠꓬꓲꓸ ꓑꓮꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓟꓰꓽ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓛꓱꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓱ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓕꓯ ꓗꓳꓹ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓟ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓐ ꓙꓽˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓮ ꓡꓲꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓐ ꓙꓽˍ ꓡ꓿ ꓒ-ꓕꓲ-ꓬ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲ-ꓓꓲ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓷ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲ-ꓢꓳ-ꓒꓳ-ꓔ-ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓢꓴ꓾ ꓬꓴ-ꓓ ꓟꓵꓽ ꓐꓰ ꓚ-ꓑꓶ-ꓓꓳ-ꓛ ꓢꓴ꓾ ꓒꓶ-ꓠꓴ ꓢꓴ꓾ ꓗꓷ-ꓡꓲ-ꓔꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬ-ꓡꓳ-ꓑꓴ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓝꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓱꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓝꓮꓲ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ 50 ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓑꓯꓸ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓑꓯꓸ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖ-ꓣꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 50 ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓑꓬ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓢ ꓕꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓙꓱꓽ ꓐ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓓꓴ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓬꓲꓼ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓑ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓡꓱꓸ ꓙꓰ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓒꓬꓼ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡ ꓛꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓑꓶꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓶꓸ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓑꓶꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓰꓽ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓛꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓛꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓓꓵ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓛꓰ ꓕꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐ ꓙꓽˍ ꓟ ꓐ-ꓐꓯ ꓟꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓤꓲ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓤꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪꓽ ꓙꓰꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓪꓴ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓤꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓙꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓐ ꓙꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓳꓹ ꓙꓰꓳ꓾ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓫꓬꓻ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓫꓬꓻ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓐ ꓡ ꓟ꓾ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓾ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓱ ꓝꓲˍ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓰꓹ ꓧꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲˍ ꓟ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠ ꓗꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓫꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓥ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓢꓷꓸ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠ ꓠ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓸ ꓐꓳꓽ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓢꓳꓸ ꓡꓯꓼ ꓢꓳꓸ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓻ ꓫꓱꓽ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓗꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓣꓳ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓬꓼ ꓕꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓲꓸˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓡꓶꓽ ꓡ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓳꓼ ꓦ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓬꓲꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓑꓴꓸ ꓫꓴꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓔꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓟꓽ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓑꓴꓸ ꓫꓴꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓑꓴꓸ ꓫꓴꓸ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓖꓲ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓕꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓶꓽ ꓙꓴꓽ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓑ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴꓽ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱꓻ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓜ ꓜ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱꓻ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓜ ꓮꓽ ꓜ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱꓻ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓙꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓗꓷ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ 45 ꓓꓲ-ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓳꓸ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓙꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓳꓸ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓸ ꓓꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓸ ꓓꓰꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓳꓸ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓒꓴꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓳꓸ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓙ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓐꓯ-ꓕ-ꓣꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓑꓲꓸ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓑ-ꓡ-ꓢ-ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓹ ꓙ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓲꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓙ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳ ꓣꓲ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓳ-ꓫꓬ-ꓟꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓳ ꓣꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓙ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓽ ꓣꓳ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ ꓟꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓣꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯꓼ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓶ 1 ꓕꓱ 28 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓦꓵ ꓠꓵ ꓦꓵ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓦꓵ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓯ-ꓛꓲ-ꓣ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓔ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓢ ꓘꓴꓻ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓞꓻ ꓝꓲꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓷꓸ ꓢ ꓘꓴꓻ ꓠꓬ ꓓꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓗꓽ ꓕ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓦ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓦ ꓡꓴ ꓙꓳ ꓦ ꓬꓲꓻ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓒꓳꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶꓹ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳꓽ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓠ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳ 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 ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓓꓲꓽ ꓢꓷꓸ ꓣꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓗꓪꓽ ꓕ-ꓣꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓗꓪꓽ ꓕ-ꓣꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓗꓽ ꓕ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓜꓽˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓗꓳꓽ ꓓꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓐꓷꓽ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓚꓲꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓠ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓜꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓶ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓜꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓔꓪ ꓓꓰꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓑꓸ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ natural family planning ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓛꓽ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓶ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓑꓸ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ-ꓖ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓢ ꓣꓳ ꓓꓰꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓷꓸ ꓣꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓕꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓟꓬ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓶ꓿ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓞꓲꓼ ꓟꓬ ꓟꓲ ꓜꓽˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓠ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓓꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓽ ꓕ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓱꓹ ꓗ ꓡ ꓕꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓡꓳ ꓩ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓩ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓵ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯ-ꓛꓲ-ꓣ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔ ꓐ ꓪ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓶ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓛꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲꓽ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓲ ꓠ ꓣꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓔ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓙꓲꓻ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ 29 ꓦꓬꓼ ꓡꓳꓽ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓰꓽ ꓖꓼ ꓥꓳ꓿ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓟ 8 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓠꓲ 10 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓶꓼ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ 10 ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ 18 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ 8 ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓪ ꓡ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓪ ꓟꓽ ꓢꓴꓸˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓠ ꓡꓳꓼ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 19 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 29 ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓶꓼ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ 29 ꓠꓬꓲ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓛꓶꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓠꓬ 8 ꓦꓬꓼ 9 ꓦꓬꓼ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓓꓶꓽˍ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚꓲꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳꓼ ꓢꓳꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ natural family planning ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓤ ꓠꓱ